Sainsi khali raja la Ludigai khe grao blaiba dilai sophiya hi buji ringbani, grao blaiba saosibo dilai phiyabani raja la dothaima, thikhabo dothai phiya, grao blaibani grao jang ning jar khe skhotharla phudu, jar khe dimkhaotharla phudu, olibani khlai hi sainsi khali la raja la buni subung khe Ludigai ni noh ha haikhla kha ne. Raja ni hakhli la thopdap thapdap berkhaothar kha thidu. Daning la raja la buni khamlarao khe olei thihi thikha ne, thang, ebo hakhli khe de Ludigai sinthep supha phusima. Thang, Ludigai khe naitha. Raja ni hakhli de thopdap thapdap berkhaothar kha, bo hakhli khe supha himane ning khe de raja de haikhlaba jing khe olei thihi thitha thikha ne. Ludigai sinthep laisima kha ebo hakhli khe de. Odehe bo khe raja thiba de, duha thangmane niyakhade ning khe dothaimane raja de olei thi. Ning thangma nangdu ne, jodi se thangyare thikhade ning de hami de goya ne thihi thitha bo khe olei thikha ne. Phaiya thikhade remhi thikhabo labu thikha ne raja la. Jare thihi khamlarao la Ludigai khe laihimane thangkha ne. Daning la Ludigai ni noh ha thangba la Ludigai la noh ha giri ne. Ludigai ni basa se haojang khlaihi dong ne. Odehe raja ni khamlarao la Ludigai ni basa khe singkha ne, napha la bra thangkha thikha ne. Daning la Ludigai ni basa la thikha ne, abai de giri, abai de meeting ha thangkha, mlai jima bani gibin nolai ha thikha ne. Odehe raja ni khamlarao la thikha ne go, thikhade napha phaikha thikhade raja ni noh ha haikhla. Napha khe thi, raja ni hakhli de thopdap thapdap berkhaothar kha ne, ago raja ni ha de meeting khamba nangdu, subung bdam bdam phaiying dongdu, khamba mailaiyadu, olibani napha khe simi langhi thangma sandu, raja ni hakhli khe supha rimane thangya de raja de dothaimane napha khe olei thihaba thihi thikha ne go. Daning la Ludigai ni basa la thiphin hakha ne raja ni khamlarao khe, odese thikhade abai girikhabo angbo supha ri aphunang. Raja ni hakhli khe sining eraha labu hi phai. Ang de thangphiya thikha ne. Daning la raja ni khamlarao la gmang kha ne. Odehe phaiphin la kha ne. Odehe raja la raja ni khamlarao khe singphin kha ne, Ludigai phaikha na phaiya? Ludigai ni khamlarao thikha ne, Ludigai khe de jing de goron hiya. Ludigai ni noh ha de Ludigai ni basa sining thep dongba, bo khe sining goronba thikha ne. Odehe raja thikha ne, basa la bede thihadu? Odehe raja ni khamlarao thiphin bukha ne, basa de go, abai de mlai meeting ha jama bani meeting ha thangkha, gibin nolai ha olei thidada thidu. Ode raja thiphin bukha ne, ang grao jama haikhlaiyaba khe thikha na thiya? Odehe raja ni khamlarao thikha ne go, hai raja, ning khobor haihaiyaba khe de thiba de thikhamu, thikhabo gmang thaosisi khlaihi boni basa de jobab riphin hakha. Raja, Ludigai ni basa de ning khe se, nini hakhli khe se oraha Ludigai ni noh ha langhi thangma sandu. Langhi thangkha thikhade Ludigai ni basa ning supha ri hanang thihi se thiphin hakha bo de. Jing de masi thiphinba ringya dada phaiphin lai la kha thikha ne. Daning la raja la gmang kha ne, hamsining girikbi dabo, Ludigai ni basa la Ludigai lai ning maiba se thikha ne. Odehe raja bo gmang thao la kha ne, mlai jao dada gmang hi. Odehe ejang de bo Ludigai bo meeting jam dada noh ha phai kha ne. Noh ha sophaiba la Ludigai ni basa la bo grao khe sainthiphin kha ne bupha ne, hai abai, jing de rajarao ni khamlarao se, jini noh ha de gur gur phaiba kho thikha ne. Odehe Ludigai la singkha ne, nadi khlaima ne thikha ne. Go abai, raja ni hakhli de ekdom thopdap thapdap berkhaothar kha ne go, meeting khamba jaolaiya ne go oraha, mlai phaibarao bi olei thidada ning sinthep laima thidada go. Ning khe se raja ni hakhli khe supha rima thidada se laphaiba ning khe. Ning jodi thangya thikhade raja de ning khe de dothaimane olei thihi grao galangba. Duha, duha ning khe thangma sandu thikha ne. Odehe Ludigai la Ludigai ni basa khe thiphinkhane, Ningla angkhe uli sut thinai phibala, uli sut thibala ningla nadi thiphinakha, thikhane. Da ningla Ludigai ni bsala bupha khe thokhikhane. Ang de musibo thiphinaya abai, thaisimangbo thiyaya, thikhane. Da ningla Ludigai la thamsi baigokhane. Niya, angkhe uli sut thibala ningla thaislai la thiyanang baba, thikhane. Ole ning thibukhane kho Ludigai ni bsala. Thihaya ang de, khnakha donglakha, thaisibo thihaya ang de, khamangkha donglakha, thikhane. Da ningla Ludigai la thamsi baigokhane. Odese thikhade ning ani bsa niya, thikhane. Ani bsa thikhala ang lai jama nangdu, ang lai grao dimkho phalangba ringma nangdu, ang lai jokho phalangba ringma nangdu. Ningla herni hajaikha baba. Daokhani bsabo daokhalai ning gisim thaibase, bogani bsabo bogalai ning guphu thaibase. Daokhani bsabo daokhalai ning gisim hajaibase, bogani bsabo bogalai ning guphu hajaibase. Ningla baba, ani bsa Ludigai ni bsa jayila, bede ning ang lai la hajayakha, thihi thikhane. Ang de olesi thikhade, ningkhe de bsa layakha baba, thikhane. Ang de olesi thikhade, ningkhe de bsa layakha. Harang bakhlaha lemsingmakha, ole thihi thikhane Ludigai la. Odehe Ludigai la buni bsa khe, buni phakhrong ha baindada langkhane harang bakhlaha lemsinghima thidada. Lemsingma thidada la langba la langkhamu, ole khabo Ludigai la bsa khe bani lemsingma phiyamne. Lama, lama thangphalangbane, singphalangbane bsa khe, khamaniyaba. O, ole ning singbubane Ludigai la, niya baba, ning ili jut jang khe thibala ningla, thaislai mamang la thihanang baba. Olbo thiyayana nadi, thi singbubane. Ning thaislai mamang thikha thikha ning angla ningkhe la ili dukhu khlaiya mithi, dangsingyakhamu ningkhe la harang bakhlaha. Niya ning thaisbo thiya gibi jangbo ning thaisbo thiya baba, thi singbubane. Hai thiya bai ang de, ang de thaisimangbo thiya, ang de musi thiya, thikhane, bsa jabkha. O bupha jade khamani ne, o singslam bune. Oli jahi, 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 harang bsaoha soikhane, lemkhlama sningkhane. Sohidada, harang bsaoha sohidada, Ludigai la thikhane bsa khe. Dao baba, ningkhe de ang de, dao de, harang bsao nising, bakhla lemsing hamakha, thikhane. Duha phinsi last singdukho ningkhe ning thaislai thikhana thiya baba, gibi khe thi, thikhane. Da ningla Ludigai ni bsala thikhane. Thaisi mamang de thikha bai thikhane kho. Odehe buphala bsa khe bede thi thikha ning, thihi singkhane. Da ning de Ludigai bsa thikhane. Abai girikha thikhabo, raja ni hakhli khe de ang thikhabo sipare aphuna. Raja ni hakhli khe sining eraha labo, ang de thangphiya, oli mamang thiyakha abai, oli thihi thikhane. Da ningla oli khnabala, Ludigai la, bsani grao khe jajaohi, khajahi, khajahi, bsa khe thikhane. Baba, ningla, ili thiyakha thikhala sgang ning angkhe sainthinang, angla ningkhe la ili dukhu khlaiyakha mithi. Ili gjaingma labuhi ningkhe la dukhu khlaiyakha mithi angla, thi thikhane. Da ning de, Ludigai ni bsa thikhane. Abai ningla angkhe la alang, thibo baba bamba girikhoda ang ili dilanglakha. Ningla nin khusiya baigolangladu, ningla nin khusi khe raojaoladu. Olbani angla ningjang bajaoma mijingbani, ningjang phakhrongha bainjaoma mijingbani, ningkhe la thukhi bada bo, thihi thikhane. Oli thikhasini angla nini phakhrongha la khaba maimada, thihi thibala. Ludigai la khajakhane, khajahi, khajahi. Bsa khe baindada ning noha labuphinkhane.